Vnvm vchvng rìé, shvngbe svng pà mvrá yarvtø̀ taq vrá Yesu kayv́ng v̄le wa we dang svng yv̀nglv́m waí, Mako 16 tut 19 ciq taq, Vkàngpè Yesu nø angmaq svng kà shø̀n dá ngì, ang nø muqlàng taqlap svng tv̀m vbun bǿà nø, Gvray vbàng payv́ng rú ngá mì mòngkà yaciq taq Yesu kayv́ng í we dvta nòe. Vrá Luka 24 tut 10 ciq kèní 11 ciq nvng Dvzv́r 1 tut 9 ciq kèní 11 ciq taq gø Yesu kayv́ng í we dvta nòe. Tiq, Yesu nø kayv́ng íe ma? Vnvm vchvng rìé, Yesu nø muqlàng svng vtv́ngá mì we Yohan 17 tut 5 ciq taq gø dvta nòe. Vrá nø Mati 21 tut 23 ciq nvng Yohan 12 tut 14 ciq 32 ciq taq gø wedøni dvta nò we yv́ngshìe. Yesu muqlàng svng vtv́ngá mì lòng nø muqlàng nvng rvgaq pv́nmv́n we màvl vzv̀ng kaq angò ngø̀rdvgùng vrá lúnlv́m rvt íe. Wervt nø Yohan 17 tut 5 ciq taq wedø vrūòe. Wervt nø Vpèá, rvgaq shini màvl dvgvp nà nvng tiqdvchá vdá yv̀ngshà we ngà ngø̀rdvgùng welù ngí nà mv́rdv̀ngø akvt ngà svng shèring dakngà wae. Vrá nø Yesu ang vdè shǿnshì dø Yohan 14 tut 3 ciq taq nøngmaq dvpvt v́lrà dvgø̀ò nø muqlàng yv́ng v̄le wae. Wervt Yesu kayv́ng v̄le ma wa nìnø, toní kèní darì kangshv́ng rvmàng ni kèní rvgaq pv́nmv́n we màvl dvgvp kèní ang v́lrà í we muqlàng taqlap taq Yesu nø v̄le. Vní, Yesu nø Vpè Gvray vbàng pa taq dvgùng shvringshaq íe. Mako 16 tut 19 ciq taq, Vkàngpè Yesu nø angmaq kaq svng kà shø̀n dá ngì, ang nø muqlàng taqlap svng tv̀m vbun bǿà nø Gvray vbàng payv́ng rú ngá mì wae. Vnvm vchvng rìé, yalòng nø dvzv́r Piterí gø Dvzv́r 2 tut 33 ciq taq vchà ngò we íe. Poloí gø Pilipi 2 tut 9 ciq kèní 11 ciq taq dvta nòe. Tiqlap kèní èyv̀ng daqò kvt Yesuò vháng vtv̄ng jòr we tiq pv̀n íe. Epesu 1 tut 19 ciq kèní 23 ciq taq gø kø̀mzøp dø dvta nò we yv́ngshìe. Wervt nø mòngkà yaciq la taq akvt Yesu nø kayv́ng í we tøptøp wa dvta nòe. Wervt nø Yesu nø Vpè Gvray vbàng payv́ng v̄le wae. Pà dvtiqshì mvrà Yesu nø muqlàng yv́ng Vpè Gvray vbàng payv́ng v̄le wa sháshìe. Vrá nø Mako buk taq nø rūnge wae. Hebru kàru buk taq nø Gvray vbàng pa, Vpè Gvray vbàng pa rì mè wa nø dvta nò we yv́ngshìe. Vrá Mati kàru taq vrá Yesu ang vdè shǿnshì we, Yesu kayv́ng íe ma wa nì, ngà bø̀ng rvt namaq tiq gǿ ní gǿ dèkǿmshìnøng yv́ng ngà v̄le wae. Yalòng nø pvlàcè taq Yesu vl we dang shø̀ nòe. Yesu ang vdè chvk vl we nø muqlàng Vpè Gvray vbàng pa taq íe. Pà gø wàlv́m vmíng vkvng lún we vbàng payv́ng rūnge wa lòng íe. Wervt nø vnvm vchvng rìé, pà dvtiqshì mvrá Yesu ang vdè nø muqlàng yv́ng mø̀íni Vpè Gvray vbàng pa taq v̄le wa lòng shá laq lú nì. Vshø̀m, Yesuí pà wàòe ma? Vnvm vchvng rìé, Yesuí pà wàòe ma wa nì, mvmé pv̀n wàòe, shanshér kàruí dvta nòe. Tiq, vsvng rì kaq ang yv́ng svng rø nòe. Yohan 12 tut 32 ciq taq, inìgø ngà svng rvgaq kèní èhàng bøng kvt nø vsvng shvngbe nø ngà yv́ng svng ngàí cøplv́m íe a lòe. Dvzv́r 4 tut 12 ciq taq gø Yesu bø̀ng í wa chutchv́ng lúne wa dvta nòe. Wervt vsvng shvngbe kaq ang yv́ng svng røn we bv̀nlì Yesuí wàòe. Vní, Vpè Gvray nvng vsvngrì dvhø̀ taq shvrv́m shvrá we bv̀nlì wàòe. Roma 8 tut 34 ciq, vnvm vchvngrìé, Yesu nø Vpè Gvray nvng vsvngrì kaq svng shvrv́m shvráshú wáshìe wa nø Yohan 2 tut 1 ciq kèní 2 ciq taq dvta nòe. Vshø̀m, shvngø̀mré svng shølshú wáshìe. Epesu 1 tut 22 ciq, 23 ciq taq Yesu nø í dv́ngte shvngbeò vgō íe wae. Shvngø̀mréò vgō gø Yesu ni íe. Shvngø̀mré nø Yesuò góng íe. Yesuí nø shvngø̀mré dvpvt shànshér pvlàcè èshóra daqshà. Dvzv́r 2 tut 33 ciq taq dvta nòe. Vrá nø rvcv́ngcèrì kaq pvlàcè gønpaq gø èzí daqshà. Yadø í we vní mvtúí shvngø̀mré svng dèní høq Yesuí èshø lìe. Vbì, shvngø̀mré svng shvzø ngòe. Mati 16 tut 18 ciq taq ngàò shvngø̀mré svng ngàí shvzønglv́m íe wa dø shvngø̀mré svng dèní høq Yesuí shvzø ngòe. Dvzv́r 2 tut 47 ciq taq gø tìløpshì nø shvngø̀mré svng gòng we vl yà ngì. Weni taq Biterí mòngkà dvshá ngò ni taq angmaq vdè nø vdè mvrà v́l dǿmshì lú ngì nø dvzv́rrì wur taq 3000 gǿ tìløpshì nø shvngø̀mré svng wedøni dvzv́rrì bàn taq gø shvzøng yà ngà. Yalòng nø Yesuí shvngø̀mré shvzøng pà ngò we tiq mvtú íe. Pungwà, nøngmaq dvpvt v́lrà dvgø̀òe. Vnvm vchvngrìé, Yesuí nø kapà wà we má wa nìnø nøngmaq dvpvt v́lrà dvgø̀òe. Nøngmaq shvngbeí sháì dø Yohan 14 tut 2 ciq taq ngà vpè chø̀m taq nø v́lrà gvzà v̄le. Wedø màvl pà í nìnø ngàí namaq svng vzv̀ng kèní dvtáì ni we íe. Kadø íe wa ni ngà nø namaq dvpvt v́lrà dvgǿa nvng longv̄me. Vnvm vchvngrìé, Yesu yadø shø̀n yà ngì. Rvcv́ngcèrì nøngmaq pà dvtiqshì mvrá nøngmaq dvpvt v́lrà Yesuí dvgø̀òe. Vchuq, ang jórnònggùn nøngmaq svng nàwv́naìe. Yohan 17 tut 24 ciq taq Vpèá, nàí ngà svng vzíshaqrì angmaqí nàí èzǿng ngà we ngà ngø̀r dvgùng yv́ng lúnlv́m dvpvt nvng ngà vl yv́ng gø angmaq gø v́l lúnlv́m lòng svng ngà shóngshø̀nge. Pàwálv́m wani rvgaq angké shini màshvzǿngshaq vzv̀ng kèní nàí ngà svng èshòng ngàe. Gvray dvgùng bunglv́m rvt Yesuí nø nøngmaq svng ang jórnònggùn angò vmíng vkv́ngrì nàwv́naì we v̄le. Epesu 2 tut 5 ciq kèní 6 ciq, Roma 8 tut 28 ciq kèní 30 ciq, 1 Yohan 4 tut 17 ciq taq wedø dvta nòe. Angò vmíng vkv́ngrì angò jórnònggùnrì Gvray dvgùng bunglv́m rvtnø rvcv́ngcèrì svng angò dvzømcèrì svng ang lap taqkèní shvkse wáshì we ang dvzømshúrì svng Yesuí ang jórnònggùn vwv́na we íe. Wervt Yesuí pà wà we má wa lòng sháì kvt wa nøngmaq rvcv́ngcèrì lvpat taq jòrlv́m tvrà v̄le. Yesu svng ká mì we nøngmaq rvcv́ngcèrì, Yesu kayv́ng íe. Yesuí kaq pà wà we wa lòng sháì kvt nøngmaq kv́mnøt ngv̀ng dønglv́m v̄le. Shvngbe nø Yesu svng ká mì we kv́mnøt taq døngdøng wa riplv́m wàí shvngbeí Yesu svng vdaq dv̀ng wa dvjaq laq lúni pà mvrà.